Tribe in i pai kei di uh. Zosuan nam khat, bang dia nam tuamtuam, nation tuamtuam kichi hia. Mizoram lehkha siam masate'n ana hih fuh ve ua leh. 1946 in Muallungthu Conference ah, Hmarte leadership na nuai ah, Mizo Union ana bawl ua, Kuki leh Lusei leh Paite leh Pawi leh Lakher leh Ralte leh party khat in a luang ua, nam in a kidou sam ua. Nam in a kidou thei sam ua. Ei chu nation, Kuki nation, Hmar nation, Paite nation. I kidou ve ua leh. A kidou di mawng i ve leh. Bang dia tutan a theilou. I laigui zappi Mizoramte bang dia enton theilou. Missionary Dr. Fraser in 1924 April, 24 April, 34 April 24 na, Zawlbuk, Ham, Sawm, Lawmpi, i pu i pate, nungak tangval omkhawmna, giahkhawmna. Huai bangbang dingin a, Young Lusai Association ana phut khia. Kum 95 ching ta. Ahi ziakin, a gam min uh Lusai, a pau vernacular uh Lusai, a kam neina uh Lusai, a sepaih panna uh Lusai. Huai ka sacrifice in, Mizo, tumlam Zomi leh suahlam Zomi, Chiaului a kikhen a tumlam tengin Vasa a chi chia, Sava. Lehbulh ahi. A suahlam tengin Vasa chi hi. Mizo, Zomi, i pau ahi. Zusa i lamin a chia amau, Sazu a chi uh hi. Chia kilehbulh ahi. Tuni'n a India in a etton. Mizo hong kichih chiang ua, Lusai pen, i gam min a ka British te hon piak a ka, i vernacular ka missionary te'n a Bible hon bawlsakna Lusai. Chi lou uh eive. Kan thatna tur a nih phawt chuan, chi, chi ngam uh ahi. Tuni lou in, huai lehkha siam, thil hap a theite lou in hon phuahsak. Lusei leh Hmar in, ei lou tengteng, R neilou tengteng, Paite hon chi ahi mai. Bang dia tang nuam a, 49 kum a lehkha siam masate'n, ei supai a, Paite hon phuak uh e. Foreigner hon suak uh ahi, foreigner. Tedim gam, Chin State a kipan pai hia Manipur lut hi, foreigner. Ba Asia pai ula. Huchibang thil maban mulou, vision neilou te min phuahsa te maw Pathian in hon piakna chi uh. Lusei leh Hmar, Paite hon chite, Kuki leh Paite chi thou, Aizawl kholai a Kukite, ipi, Hamzangte, a va kihou chiang ua, eh, Mizo emaw kan tia, Paite lo ni maw. Chi thouthou heh mahmah uh ahi. Huaite ipi Pathian hi zaw lou in. I suahpihte, Zosuante hi. Ahihleh, Paite bang Pathian hon piak chi mawk. Kou ZNC te'n a, hiai tribe hon khen tute hi sukbei sawm ka hi ua. Lungthul Daizang a unit number 1 ka phun a, Bawmlang ka chi ua, Paite, Simte, Hmar, Lusei, Chin ka tak ua, mei a khul tum ka hi uh. Luang leh Vaisuah, Tuivai leh Tuiruang kisuktuahna mun a long march pat dia leh, hiai nam min phuahtawmte, suangtang lai a tuni'n gelh in. Pailute'n tuisuah giat pek ana taimang un ka chi uh. Kou chu, hiai i sihpih di, i natna hikte chu thah sawm mah ka hi uh. Ka that zou kei ua a poi. Huaiziakin, ZYA i chih leh, kou pandan in pang ni. Kei ahihleh ZNC apat thumvei Pu Gougin in non expel khak ziak a, khawl ka hi lel a. Ahin tuni tanin, America leh chief guest di non sam uh, koi lai a leh, hiai ka thugen, Ka kheng kei. Khenglou mawngmawng ka hi. I nam ah ka kichiang a, Pu Laldeng in nam ah i chiang ang uh, a chi. Ken chu, nam ah chiangten reunification a ngaisang thin. I gam zau khat, bang dia British te'n hong tumsuah lai zang. Bang dia ei lawi in Manipur a Zosuan te'n nam tampi a kibawl mawk, nam khat, pau khat. Hehhuai lou tel ei ve, hehhuai lou tel i omdan uh. Huchia leh lamlam thei. La khawng sa khawm zuazua. Meeting teng a la, la tam lua. I kikhemna uh sum. Chief guest sum piak. Kei America chief guest in Nashville a music khopi ah ka va pai a. Dollar 1500 kei hon lei piak uh ei ve. Ken cheng khat leh pe lou. Ram Vilas Paswan ka president pa ka va zui kha. Chief guest a panna lakh 60 na pia uh. Aman kha cheque a piak uh hia. Ka treasurer pa ka party fund in koih aw chi. Aman leh tang tuan lou. Huaiziakin hichi dan a kikhemnate nung heisan ta ni. Thutak itna kipi ni. Nam it taktak ka hi i chih uleh bang dia sum masa i hia? ZYA te'n bang dia khoteng a unit phut zou lou. Ken la Kuki khoteng a Senvon a leh unit nga hon bawlpih uhi. Sihtam a khat, Lungtau veng a nih, Paite veng a thum, Gangte veng a li, Hausa veng a nga. Haflong khopi ah unit thum hon phuhpih uh. Vaiphei veng a khat, Mualhoi a nih, Songpizang Kuki khua thum veng a. Huchia unit Karbi Anglong hileh, Meghalaya ei mi khua teng hileh, unit bawlsuak zou ing a. Bang dia tuni a a crore a sim Zomi leader te'n sum nei uh chia. Kei cheng khat leh nei lou pa phuh. Phuhna mun teng ah na Zomi unit phut zou lou. Bang kisa na hi ua? Vaigam a election, MP election vote campaign di lai, Pu Lianzalal lawi, Pu Pumkhanmang lawi, Pu Pumkhanlian, Thawptawmbing lawi, Pu S.N. Lianzahau, Liankhohau te'n a hong ngen ngutngut uleh tawpsan in. Hiai a kong ding a, zing chia kei lengkhe di kei ta ve. Hiaite kon challenge nop ziak a khawl ka hi. Noute kon challenge nop ziak a khawl ka hi. Kum 67 ka hita. Kum 40 hiai gam a thu ka gen. A phatuam kei. A thugen zaw a hoih a, hileleng. Hon that that mai uhi. Na thugen zaw hoih mah ve aw. Hileleng, hileleng a hon that. Hiai gam a bang dia ka na pian kha ka diaw? Sum leh pai deih gam. Sum leh pai a kizuak gam. India pumpi'n Mizoram etton a koih tai ve. Dr. Fraser in Young Lushai Association, YMA tiu na a khen uh, huai in ka saptuam kohrante toh pangkhawm in candidate teng mun khat a a sam khawm a, sum ngai nawnlou thu a gen sak huan. Vote khiak ni leh vote gu kuamah om kei. Mahni vote chiat a khia ua, India pumpi in etton di ahi a chi. Sound pollution lam ah gari kimakhel a, te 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 horn kipia om lou. Kizui dialdial, kizui dialdial. A mipi'n a tup a government vaihawm hilou. I laigui zapi Zo suante ahi uh. Kei bang Mizo gam a piang kha leng, ka thupi tak di dan, nou lak ah chu thau na tai kei leh hon zui kei ning. Ahihleh thau a hon tawi ua, zadah mahmah tai ve tua. Huaiziakin ka tawpna dingin ah, Liannou Kaikhanlian, Zogam a thu ka gen a, Tuisa luite, Tuimawng luite, Tiau luite, gamgi lui hilou ahi. I Zogam lui tui ahi. Tuipi sang sisan gik zaw.